Okay, ၸူးမႃး ၵူႈဝႃႈဝႃႈ တီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵႂႃႇဝႆႉ မႄႈၵႃႈလႄႈ တေလႆႈပျူႇၼေႃႈ လႄႈ ဢူႈသူႇၼေႃႈ ပျႃးဢွၵ်ႇတပႄးၼေႃႈ ၸလီႇလႄႈ ၸပေႃႇၵႄႇ. ၸလီႇႁႄႈ ႁႄႈ ႁႄႈလႄႈ ၸပေႃႇၵႄႇ ၸလီႇ ၸၵီႇၵႄႇ တပႄးၵႄႇၼေႃႈ ၸလီႇ တၵ်းလႄႈၼေႃႈ ၸၵီႇ တပႄးၵႄႇၼေႃႈ တလီႇ လီႇ လီႇ တၶီႇၼႆႉၵေႃႈ ၸလီႇ တသျၢမ်းတႃႇလႄႈ ၸပေႃႇၵႄႇ တသျၢမ်းတႃႇ တၶူႉလႄႈ တၶီႇလႄႈၼေႃႈ တၸႃႉလႄႈ ၸလီႇ တၵ်းလႄႈ တၸႃႉလႄႈ တပႄးၵႄႇၼေႃႈ တသျၢမ်းတႃႇလႄႈ ၸေႃႇပေႃႇၵႄႇဝႃႈၼေႃႈ ဢတၢတ်ႈတၼီႇဢူဝ်ႈ တလီႇတႃႇ တဝႃႈထူဝ်ႇၸလီႇၵေႃႈတေႃႈ ၸလီႇ ၸလီႇ တပႄးတူၺ်းလႄႈ တၶီႇလႄႈ တၸႃႉသီႇလႄႈ တၶႄႇၼႆႉ ထူဝ်ႇပႃႇၽူဝ်ႇပဵၼ်ၼူၺ်ႇ မႄႈၵႃႈလူႇ ၸူဝ်ႈယူဝ်း ယူဝ်း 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 ပျႃးဝႆႉၼူၺ်ႇ လႆႈၸႃႇယဝ်ႉ လႆႈၸႃႇမႃး တၸႃႉသီႇလႄႈ ဝူႇပႃႈၼူၺ်ႇ ၵေႃႈလီဢႃႇလႄႈ ထူဝ်ႇပႃႇၽူဝ်ႇပဵၼ်ၼႆႉ ဢၼ်လီ ပျႃးဝႆႉၼူၺ်ႇ ဝူၺ်ႇလႃႈတီႈ ဝူႇပႃႈၼူၺ်ႇတူဝ်ႈ ဢဝ်ဝူၺ်ႇ ဝူႇပႃႈၼူၺ်ႇလႃႈတီႈ ၸူဝ်ႈပႃႈၽူဝ်ႇပဵၼ်ၼူၺ်ႇ ၵႄႇဢေႃႈ သူၸဝ်ႈၵႄႇ ၸႃႉၸႃႉၼၼ်ႉၼႃႇ ၸႃႉလီၵႄႇ ၸႃႉၽူႈၵႄႇ ၸႃႉလီ ၸႃႉၸႃႉၼၼ်ႉၼႃႇ ၵႄႇဝူႇပႃႈၼူၺ်ႇ ၸႃႉၵႄႇၸွႆႈ တၶီႇလႃႈလီ. ၸႃႉပႃႈၵေႃႈၵႄႇဝႃႈ ၸႃႉ မႂ်းတေႁႄႉတလႄႈ တၵ်းလႄႈ တပႄးၵႄႇၼေႃႈ ၸၵီႇ တပႄးၵႄႇၼေႃႈ တသျၢမ်းတႃႇၵေႃႈလႆႈ ၸပေႃႇၵႄႇဝႃႈၼေႃႈ တၸႃႉလႄႈ သီႇပူႇ တၸႃႉသီႇၼေႃႈ တၸႃႉပႃႈလႃႈ ၶေႃးလေႃးၶူဝ်ႇဝႄႈၼေႃႈ တၸႃႉသီႇလႄႈ သီႇတမႄး မူႇၵပေႃႇသီႇ တၵီႇတမႄး ၸႃႉတေႃႈလႄႈ သီႇလႄႈ ဝၼ်းတမႄး ယပႆႇလီသျၢမ်းတႃႇလႄႈ သီႇမႄးၼူၺ်ႇဢပူႇ ၸႃႉလီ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  ၸႃႉပႃႈတူၺ်းလႄႈ သီႇမႄးၼူၺ်ႇဢပူႇ ၸႃႉဝႃႈၼူၺ်ႇ တၸႃႉသီႇ ပျႃးဢွၵ်ႇတပႄး ပျႃးဝႆႉၼူၺ်ႇ ပႃးၸႄႈ မႃးၸႃႉ ၸႃႉတႄႉ တၽူႈပႄႉ တၸႃႉသီႇ တၽူႈပႄႉတပႄး ၸႃႉတႄႉ ဢၽူႈၵေႃႈ သျၢမ်းတႃႇပူၼ်ႉၼႆ တၼ်းၼႆႉ ၶႃႈယႃႇလႆႈဢွၵ်ႇပႆယူႇၼႆဝႃႇ ဢၼ်ၼႆႉ တၽူႈပႄႉၼူၺ်ႇ ပႃးၸႃႉလႄႈ ၼႆဝႃႇ တၽူႈပႄႉၼူၺ်ႇ ပႄႉလၢႆး ၸႃႉတႄႉ ဢႃႇတႄႉ ႁႃတူႈပႃးလႄႈ မဵဝ်းမဵဝ်း တႄႇတူႈတႄႇသႄႇ. ဝႃႈ ယဝ်ႉ ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ သျၢမ်းမီးယူႇ တၽူႈပႄႉဝႆႉၼူၺ်ႇ ၸႃႉၵႄႇလႄႈ ဝူႇပႃႈၼူၺ်ႇ ၸႃႉၵႄႇဝူႇပႃႈၼူၺ်ႇ ၸႃႉတူဝ်ႈ ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ဢႃႇ ၵႄႇပႄႉဝႆႉ ၸႃႉပီးယႃႈ ပႄႉဝႆႉၼူၺ်ႇ တၸုမ်း ၸုမ်းတပႄး ၸႃႉပီးယႃႈ ပႄႉဝႆႉၼူၺ်ႇ ၸႃႉပီး တႄႉတႄႉပေႃး မိူဝ်ႈတႄႉတႄႉ ပႄႉၵႄႇယဝ်ႉ ပႄႉဝႆႉၼူၺ်ႇ ယူဝ်း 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 လႄႈ ၸႃႉတေႃႈ ႁူဝ်ပႃႈၼူၺ်ႇလႄႈ ဢႃႇ မႄႈယႃႈမႄႈ မႄႈၸူးယႃႈ ၵေႃႈၼႆႉ ယႃႇပႆႇၵီႈလႄႈ ယႃႇမူၺ်ႇယႃႇပႃႇ တႃႇပူႇတႃႇဝႄႈလၢၼ်ဢွႆႇၼေႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈ ယႃႇမူၺ်ႇယႃႇပႃႇ တႃႇပူႇတႃႇဝႄႈလၢၼ် ယႃႇၸႃႉၶျီႇၵႄႇယႃႈၼေႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈ ၸႂ်ႉၸႃႉလႄႈ ၸႂ်ႉၼႃႈၼေႃႈ တၢင်းၼႆႉ ဢႃႇ မႄႈယႃႈမႄႈ ၸႃႉတေႃႈ ႁူဝ်ပႃႈၼူၺ်ႇတေႃႇယႃႈ တေလႆႈထႃႈ ႁူဝ်ပႃႈၼူၺ်ႇတေႃႇယႃႈလႄႈ ၼႆႉမီးတႃႇတႃႇဢီႈလႄႈ ယႃႇၼႆႉၼေႃႈ ၼူၼ်း ၼႆႉပႆႇဢွၵ်ႇလႄႈ ယႃႇသီႇမႄႈၼူၼ်း ယႃႇသီႇမႄႈယူႇ ဢႃႇ ၽူႈ ၼႆႉပႆႇတၵ်းလေႃး ၶေႃးလေႃးမႄႈၼူၼ်း ဢွၵ်ႇလႄႈ ၼႃႈတဝေႃးပူႇမႄႈၼူၼ်း ဢႃႇ ပႆႇသႄႇ ၼူၺ်ႇပေႃးမႄႈပူၺ်ႇထႃႈ ယႃႇၵေႃႈပႃးပျေႇလႅၵ်ႈၼႆႉ. ၸႃႉတေႃႈ ပႆႇပႆႇၼူၼ်း ၵေႃႈလႆႈ ၸူးဢူႈလႃႇ ၵေႃႈ ၸူးဢူႈလႃႇ တူၵ်းၵူႈမူႇၸႃႉ ယႃႇပေမႄးပူၼ်ႉလႄႈၼေႃႈ ယႃႇပေတၵ်းလေႃး ၶေႃးလေႃးမႄႈၼူၼ်း ယႃႇတၵ်းလေႃးၸႂ်ၼေႃႈ ယႃႇပေမႄးပူၼ်ႉလႄႈၼေႃႈ တူၺ်း ဢူႈပေႃးၼူၵေႃႈ ဢႃႇယႃႇလီႇ ဢူဝ်ႈ. ၸႂ်ႈ တပႄး ဢူႈပေႃးၼူၵေႃႈ ဢႃႇယႃႇလီႇ ၶေႃးလေႃးမႄႈၼူၼ်း တႄႉတႄႉ တႆး ႁူဝ်ပႃႈၼူၼ်း ဢွၵ်ႇၵႂႃႇတၢင်းၵႆ တီႈသွၼ်ႉၼႆႉ တႆး အတဲတၢ်ကဒီး, တဲ, တဲ, တဆၢန့ၣ်ဆၢန့ၣ် အီၣ်ပှ့ၤတၢ်နွံဆံဧိၤ, အဂုၤဘၣ်နဘၣ်ပျဲလၢက့ၤပျၢၤပှ့ၤဧိၤ, ကဒီးပျၢၤပှ့ၤလၢနက့ၤန့ၢ်လံ, ပျၢၤမဲာ်ကၠိန့ၣ်အီၣ်ဝဲ, ကဒီး ဂုၤဘၣ်ပျဲလၢက့ၤကဲ, ယက့ၤလၢတၢ်သဝီပူၤယလံၤကၢ်ဧိၤ, လၢခီလီမ့ၢ်နုာ်အတကျိၤ, ပျၢၤတကျိၤခီလီနုာ်အကဲလၢတၢ်ဘၣ်ဖှိၣ်ဘ့ၣ်နုာ်, တၢ်တကျိၤလၢကလၢၤမီၤ ယတံၢ်ဂ့ၤ တၢ်ဘၣ်ဖှိၣ်ဘ့ၣ်နုာ်တံၢ်ဂ့ၤဘၣ်နုာ်, တၢ်တကျိၤနွံဆံပှ့ၤတၢ် ယတံၢ်ဂ့ၤ, ယဒီး တဃဲၤပူဃဲၤယွၤခီပညီန့ၣ် ယဘျဲ နီၢ်မူလၢ လၢခိၣ်ချိအံၤနုာ်, နမ့ၢ်မဲာ်ကၠိ, နမ့ၢ်မဲာ်တဲာ်ဝ့ၤနုာ်, တဲာ်ဝ့ၤလူၤန့ၣ်လီၤ. နမ့ၢ်မဲာ်ကၠိပျၢၤန့ၣ် ပျၢၤမဲာ်ကၠိန့ၣ်လီၤ. အဃိသတးန့ၣ် ကဘဲပဲ ကသး မီၢ်မီၢ်, ကဘဲအီၣ်သီမိၢ်မီၢ်မီၢ်, ကဘဲမဲာ်အါမဲာ်အီ, ယိယိသးသးပဒိၣ်လီၤန့ၣ်, ယတဲဃဲၤပူဃဲၤကတိၤဂ့ၤပယီၤနီၤလၢနံၤ.